Ламазий рукнаш. Уьш 14 ю. Дуьххьалниг а ният, ният дар. Нигат а даг чу хилуш йола ойла ю. Ламаз далар, хьуна даг чу хьуна нигат хьахиллахь, иза кхачам болуш ду. ШоллагӀдерг а такбиратул ихьрам ду. Аллаху акбар. КхоалгӀа нисса дӀагӀоттар ду. ДиъалгӀа суратул Фатихьа дешар ду хӀора ракаӀатангахь. ПхоалгӀа рукуӀе вахар ду. ЯлхалгӀа рукуӀера схьанисвалар ду. ВорхӀалгӀаниг сужуде вахар ду. БархӀалгӀаниг шина сужуд юкъахь ваххаар ду. ИссалгӀаниг массо а арканашкахь тем бар ду. 10-гӀаниг тӀаьххьара аттахьиг дешаш ваххаар ду. 11-гӀаниг тӀаьххьара аттахьиг дешар ду. 12-гӀаниг вай пайхамаран салават диллар ду тӀаьххьара аттахьиг дешанчул тӀаьхьа. 13-гӀаниг салам далар ду, ламаз дӀадерзош. 14-гӀаниг и массо а рукн шайн рагӀе ларъяр ду. ТӀаккха цхьа рукна вицвелла йиссинарг милла валахь, ламаз деш волуш, цо дан дезарг ду, ша ламаз дӀадерзадале хьалха, хьалагӀеттина цхьа ракаӀат ламаз тӀе дан деза, цул тӀаьхьа шиъ сужуд дан деза, ламаз чохь цунна дагеанахь. Ламаз дӀадерзинчул тӀаьхьа йоккха хан ялале цунна дагеанахь, хьалагӀеттина цхьа ракаӀат ламаз тӀе дан деза, тӀаккха шиъ сужуд дан деза. Яр йитта рукна вицвелла виссанчун ду яр хьукма. Амма хууш цо иза юьтахь, цуьнан ламаз доххан ду.